Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam. Bái superstar. Salam Saikal. Añárar bái superstar. Salam Saikal. Thík asé, thík asé. Cúru goró sai. Online social media Rohingyar. Online social media. Bái, no buzí. Don Tiger Big Boss hodibá. Don Tiger Big Boss hodibá. Ibá tuñí ki? TikTok or mazé asé, 10 din aní nú uçó. TikTok or mazé nú uçó de? Kiyá? TikTok or mazé manúic uçí fare niki? Ó bái, video upload goró de na badda. Tuáñr lla añí keén goittám hoói no fari ó bái. Tuáñr lla sirif ki hoitám? 15 din falla 15 din nú uçó. Te kella hoilé mui giyóm de. 15 din nú uçó de? Tuñí nú uçó hoó. Aré, video no banai hoó na bái. Tar basa, ar kánor mazé diba niki añárar Atolla sáb, añár Jununi Atolla sáb. Bái, cúndor gorí hoó na badda. Íbar nam Abu Ammar Jununi. Toi nam mane to cúndor gorí tuñí zodi no zano, ar tuáñre añára hoiyum ki? Bódda ekkán meeting accíl, meeting e andá asé, mui hál goijjóm. Bódda meeting? Yían hoilla hál goijjó de. Kuñiyóre gorí félai félai hál. Te incállah, salilla Rohingya bái ainde, tuáñrar beca beci cúkuriya, tuáñra mala dua. Ellak salilla Rohingya bekkún cúkuriya. Thík asé, yá tuáñlla gorá forot de ki? Tuáñra mala dua goijjó. Thík asé, tuáñlla dua goillám. Yár fore zai. Añára Atolla sáb, híba asé Bangladecór, incállah hókumotor átottú, incállah lami aibó. Hé? Incállah hámaka hókumotor átottú lami aibó. Accá, maincé bái círi tottú lami, ibá átottú lami bóut yakkán hotá noó. Toi? Hár salilla Rohingya bái ainde dua goró. Ji, thík asé. Añára eçé mosót madrasát hoódiyum dua goríbolla. Yár fore hoó na. Te kella hoilé híba asé sairgán góthona, sairgán. Kuán góthona, sairgán? Thík asé. Tuñí ehón hoói diyan tók ni. Sairgán ín kiyá hoón sai? Kec. Sairgán kec ottú mui diyan kec lamai ainnóm. Duiyan kec lamai félaiyó de? Ó ballé. Keéngolla lamai félaiyó yá? Ar diyan kec asé. Ar diyan kec aiyér de macór mazé 99%. Thík asé, thík asé. 99% clear, cec, hótom. Yá, ham ói zaibói ri. Ó no bái, náki no? Hámaka mui lamai ainnóm. Toi, salilla Rohingya bái ainde tuáñra